बांध्या बोकड़ा वोकड़ा? बांध्या, बाल आयो, पाणी थोड़ो घणो पाणी पाई ने बांधी ने आयो यार। असो कईं गयो थो यार, तू कईं स्कूल आड़ी चली गयो थो भाई? तो ने बोकड़ा में तो स्कूल तो क्या चाल रहा है? काले यार, मु भैंसा ले गयो तो मैदान आड़ी यार, तो मास्टर बैठा था यार, स्कूल में ने। ये तो आवे, मास्टर तो आवे रोज। तो फिर तू ये कहाँ स्कूल तो जाए? बंद है। हाँ? कोरोना हो जाके। तो मास्टर ने नहीं वेगा कोरोना? मास्टर तो सैनिटाइजर ते हपड़ी ना आवे। तो फिर आपणे सोरा के? अरे, स्कूल बंद है के? वाह, आजकल तो वो ऑनलाइन पढ़ाई चाल री। ऑनलाइन? मोबाइल आती। जदी, वो फलाना सोरी वंदन, वणी राहुल्या हंडे ऑनलाइन पढ़ाई कर रही थी। हाँ। आपणो वो काका रो राहुलियो? हाँ, के? वो राहुलियो। अरे, असी पढ़ाई करे, ऊपरा तड़ी ऊपरा वही जा। तड़ी वही रहा था एकदम, मैं भी अरे, देखे था हाँ, हाँ। ऑनलाइन। हाँ, तो वो कई कह रहा? हाँ, के? आपणे पैसा हाथे दो, एक मोबाइल लाओ, टच। ने कई करा मन को? अबे, यूट्यूब पे वीडियो बनाना, पया कमाना। तो वंती कसा पया आएगा? तने मालूम कोनी? पेला सोरा कोनी टिकटॉक, टिकटॉक कई करे। अरे वो कतरा सोरा, कतरा पया कमाई ले। बुरे भैया, आयो टिकटॉक, टिकटॉक। कतरा कतरा लखपति हो गया वंती। आपणे यूट्यूब पे वीडियो बनाओ। तो वंती कई मलेगा, ये तो टिकटॉक पे मलता। हाँ, मिथुन चक्रवर्ती कौन तो पेला? वो तो बोकड़िया सरा तो तो। फिर तो यार, देख ले, कसो हीरो हो गयो। हाँ। अरे यूट्यूब ती हीरो। वंती जो कई। समझो तो, वो इतना पया मले यूट्यूब पे, लोगों ने लगा लखपति भैया। हाँ, काले परसों बोकड़ा सरे यार देखे कौन? बता दे। देखे, देखे। देखे तो यार, मोबाइल आपणा ने लाणू पड़े। लाणू पड़े, मु यूज करूँ। यार, फिर तो पैसा रो जुगाड़ बांधना पड़ेगा यार। तो 10-15 हजार को लावा, केमरो वेमरो बके वेणो सईजे ने। वो लावांगा, वो आईफोन। ए, विवा, विवा कई के नी? विवा नहीं रे, वो आईफोन बढ़िया रे, वो एप्पल आजो सैंपल मंडे तो परे। गांड फट जाएगा, 2 बीघा बकी जाएगा, हाँ, मगरा री। 2 ना बीघा बके रे। पीस वाली लेगा तो बीघा खंड चल जाएगा। 2 बीघा से यार, मार पे तो भाई तो नहीं जाएगा फिर तो। सोटा लिया बार, फिर देखागा। वाह लिया विवा। हाँ। वाह कंपनी बढ़िया यार, बढ़िया खराब रही कंपनी गया है, बार यार। दिवाली सस्ता मिलेगा मोबाइल। हाँ, सेल भी लागी जाएगा। वहाँ ते, वहाँ ते लावा, वहाँ धनश्री वाला वहाँ ते। क्या है अरे, ये एक दुकान? नंबर मोबाइल देवे। लाणू पड़ेगा यार। खिड़की दरवाजे। तो पया को तो कईं बांधणू पड़े यार। यार, ये हाथ भर सोयाबीन निकली क्या मुझे? अरे मेरे घर का मारे यार, भाई। हाँ, मैंने तो बुरा रो कर रहे हो तुम, थारा घर ना मार। घर तारू धन है यार, वो तो। अरे यार, ये गोरी में बजागा अपने काम, तो हम बाकी तो अपने आगे तो कर लागा। ये उसी ने दई ले ना, फाइनेंस फाइनेंस कर के, केवलू फाइनेंस फाइनेंस वो करेगा। तो देखा यार, वो कईं करनू पड़े यार, वो तो घर का रो धन है। मंतर गिरफ्ती यार। मंतरनु है, पड़ेगा। वो तो मंतर जागा यार। आदि खान के। आदि दी, कदी ये तो थोड़ी हवा खान बोरी लिया जाए यार, एक बोरी ऊपर यार। तो देखा, काले आले कई करूँ मु। कर यार, कई कर। करनू पड़ेगा। तो लावा फिर, कदी लावा मोबाइल? दो चार दिन। लावा दो चार दिन में लावा यार, भाई। क्या बात है? क्या बात है? अरे निकली सोयाबीन। यार ठीक है दादा, थोड़ा काम का यार, ये घर का, सीधा को हमारा दीदार, हमारा दीदार है। वही पूर्वा, करो, कई करेगा? वहाँ जो साला फिर। हाँ यार, सालनो पड़ेगा तारा में तो। तू कईं भाई, तू पैसा जुगाड़ दे तो मैं फोन लगा फटाफट। यार, नजरे भी ना आयो यार, हवे रो ने क्या ही गयो यार, आयो कोनी यार, कोई बोल भी नहीं यार, बोलो, बुलाओ ना। ओए, जगदीश नाना, आया। अरे वो ढोली बा नाना नहीं यार, ठीक है यार। मैंने बुलाई ला यार, घर जाने हिला पड़ी ला यार ने। लेकिन कजे विमल ले ले 5-10 वारी, 10 एक वारी यार। तो वो कर दे, दे दे पैसा, रुपये भी करेगा, दे दे। है ने? जा जी यार। कहियो करे सो हबरो धबरो कांई रो? अरे, वसीम भाई, सरकारी बुलाड़ी चल जा। तो मैं तो 5-10 ले ले। वो तो मैं यार, जा दुकान आड़ी विमल, विमल भी ले आऊंगा। It's the motherfucking D-O-double-G. आई गया तू? हाँ, मने सोरा मिले तो थे। अरे हाँ यार, तू कईं व्यू फेर कईं करियो जुगाड़ यार? हाँ, यो तो है। विमल यो मांगड़े दिन थे। हाँ, लाओ तू। ले, आज यार, बता यार, मारे भरू, कितना लगे? आधे सामान नहीं मिले। लो, यार खाओ थे। अरे, यो कईं यार, बोले यार, वो तानसेन, तानसेन बोले यार खाओ। अरे यार, साले को पामणा अपने यार। यार, पामणा कौन है? अरे, आणा लई गयो तो मु यार हंडे। क्या? गावड़े लई गयो तो यार, आपणा ने हमज नहीं पड़े अणी मायने अंदाज सोयाबीन। पामणा लई गया था? हाँ यार, आणा लई गयो, पामणा ओरकाण वालो भी थो। आणा लई गयो था हंडे मु। नीचे सोयाबीन? ओ, वैसे ना आया यार सोयाबीन। कई भाव? कई नहीं, हंडे था यार, हिसाब की लगाई वणी है, व्यवहार वाला देखी नहीं। ओरकाण को देख आदमी। हाँ ना, ओरकाण को है, बोले, देख, हाँ, पप्पू सेठ, पप्पू सेठ करे। हाँ, अभी और क्या, हाँ, चौराहे पे पप्पू सेठ काले आ गया। हाँ, घर समझे आदमी है, पैसा आ गया, पैसा आ गया। हाँ, यार। वो कह रहा यार, अंडिया का पामणा, के मंडी बंद थी, माल मंडी सारे, माल मंडी में जाबा देगा। ये तो घणो खेड़ो दीदा बना, ये दीदा है, अपना तो। ले लो, ले लो। दूसरा कई यार। हाँ, यार, देगा, यार, अपना घंटा खत्म हो गयो, तो यार। तो कर कई करा यार, फिर मोबाइल रू यार। देख, मने तो ना सीधा मन नहीं पड़े यार, मु कई, तू जाने यार। अरे यार, मने कई यार, मुझे आम तो अनजान था, रुको यार, नहीं मारे। दो एक गाम रो शायरी मारे के। पामणा आपरी खुद में को है कई यार? है यार, ऑनलाइन मंगड़ाओ नी यार कई। ऑनलाइन कई वे, यो कई काम में है? ऑनलाइन आपणे मंगड़ाओ, चलो देखो। अरे पामणा। अरे पामणा, यो कसो मोबाइल यो यार? कसो यार? यो वीवो यार, वीवो के क्या वो नाना लिया तो अपने यार। बनवा, बनवा। बढ़िया, बढ़िया यार। हाँ, बड़ू है यार, यो तो। हाँ। बड़ो क्या है, असु लागे आपणे। कैमरा दो चार है, अरे यार, यो नी लाणो, नानो ले आयो, भरा रो भाई ने, चिपकी रो मायतर ती। बराबर। तो यार, पामणा, यो कतरा रो मोबाइल यार? असोज मंगड़ा ला आपणे, बढ़िया यार, मोबाइल बढ़िया यार, सेम टू सेम। यो है यार, 15-20 हजार रो है। मोबाइल तो कम महंगो यार, कई करा फिर यार। हाँ यार, 15 हजार थाने कता। चार एक हजार ही यार। ओह नो! चार ही तो यार, क्या जाएगा से सोयाबीन यार? आठ नौ वेरा, नहीं तो 15 वेरा। महंगो है। देखा यार, ये तो सस्ता आता है तो करे बात यार। मजा के करा दे। ये थे। और कहाँ ऑनलाइन, ऑनलाइन के कह रहा, सस्तो सस्तो। हाँ। यार, यो तो घणो महंगो वई रो यार, आपणे घर आई देखी लो यार, कसो वे तो। वो देखी लो यार, वो रियलमी बता रहा हूँ, 8-9 हजार को आ रहा है, देखी ला कई, मंगवाड़ी लाऊं। देख लो जी, फिर 8-9 हजार। देखी लो यार, देखो, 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 हाँ, देखो। कैमरा, कैमरा आवे के? कैमरा। हाँ, सब आवे, कैमरा आवे। बाकी देखो, सब आवे। वो कई केवे, आंगरी करवा वालो आवे पाछो। हाँ, वो आंगरी थी खुले। वो आंगरी तो खुले ने, मुंडो उताड़े नु करी ने, नु भी खुले ने। देखो, देखो यार, देखो, बताओ। हाँ, देखो, देखो, मैं उताड़े थाना नहीं क्या। हाँ, डिलीट ना करा रखो। अरे बढ़िया है, बढ़िया। ये चार कैमरा है। हाँ, वो आगे का, ये हमें कैमरा वाला मुंडो दिख रहा है। अरे, हाँ, हाँ। यो बढ़िया है यार। यो देखो यार, यो है यार, 8-9 हजार का यार। भैया, 8-9 हजार का, हाँ यार, देवाड़ा, वो तो देवाड़ा, तो कई गलत ना हो, कंपनी वाला, कंपनी मोबाइल का है, वो देख लांगा, नहीं, वो कर लांगा। तो क्या बोले भाई, गारंटी का बोले, हाँ, गारंटी आगा, साल भर गारंटी आगा। बता दो मैंने, मंगवा यार, कितना आगा, अपने मंगवा यार, बुक करेगा अपने। पैसा का टेंशन मत लो, पैसा अपने देना, बस। चलो, अब मैं थम देता हूँ, हाँ, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आ जा यार, 2-3 दिन में यार। रुको तो फिर, यो, हाँ, तो और क्या, यो बढ़िया है, नहीं, मोबाइल बढ़िया है, बाकी कोई दिक्कत नहीं, अपने, ये अपने आंदा चला न जान देखो, भले कई ना है। हाँ, साल नहीं, टेंशन नहीं लेनी। कट भी अपने बढ़िया मोबाइल है। हाँ यार। चलो, हमें करी दो नी बुक, है नी। करी दो। हाँ, करी दो। वाह जी, चलो जी, यार। आई जागा, केर कना आगा, एड्रेस आप कना आगा। हाँ, हमारे का नाम है, वो आपने। काल आजे। अरे यार, तू किधर यार, अबी भी नी आयो ना। कीधो तो थोड़े 3 दिन को कई रो तो यार, तो वो कई वेंडा तो नहीं वणा यार, पया ही दद्दा है सब अपना, हाँ, ऐती वैती घणा खरा करी। यार, अतनी बड़ी मुश्किल थी लाया, आई वेंडी ने कई यार। आई जागा, 3 दिन को कह तो के वो सेटी थी आवे यार, घणा सेटी थी। देखा, देखा यार, सेटी ते कई यार, 3-4 दिन हो गया, 3 दिन को किदो, देखा ना। हाँ, तो आई जागा रे कदी, देखा थोड़ी और देर। चलो देखा आप। अरे यार, तो दो एक घंटा हो गया यार, मारे हांज पड़ी री यार, अबे खुद ही ना आया यार। अरे यार, बत्ती तो देख दिया। अरे मारे सुनी, जिमी जावे 8 हजार रुपया। हाँ यार, मां तू गयो तो 2 दिन, 3 दिन हो गया यार। तो और कितने और के ने? और को रे, और को यार, जान पहचान वाला ने, हंडर एंड सोयाबीन खबर देवड़े। घर खबर देवड़े। देवड़े तो थी यार, के आई जागा, आज को कई गया था, हाँ, जुदी यार। हे, आई गया, हे भी आई गया पामणा, हाँ, मने विश्वास तो यार आई जागा। कोतरी में कई होएगा, डब्बी वाला था। अरे, वो मोबाइल ही लग गया। असो यार के मोबाइल? यार देखा, मैं देखियो तो पहले। असो बड़ा मोबाइल यो, असो बड़ा तो फोकू यार। लिया मोबाइल? हाँ, लिया। अरे यार, पामणा घणो खोटी कर दिया यार। अरे, कई करूं यार, थोड़ा नौकरी तो ढूंढा यार, ते नगे ही आया यार। अरे, मैं थानो होती रहा यार, ते थानो होती रहा। वो थानो होती रहा यार, आखो दन में के दौड़ता दौड़ता हूँ। देखा, खोलो का मोबाइल यार, कसो मोबाइल माने? लो, देखो नी यार, मोबाइल। ये भाई से। लो, लो, देखो, देखो। टाइम है कर मोबाइल। तो कई फुटा यार, नहीं यार। अरे, ये तो बढ़िया है। घट आया। पाउडर क्रीम लगा के जरूरत भी कोनी यार, हाँ, है ना तो। भैया यार, क्रीम है यार। सही है यार। बढ़िया है, बढ़िया है यार। ये भी बढ़िया यार मोबाइल। तो कई फिर, कई के चैनल वैनल कदी करां? काले करां के? चलो, आ मु लई जाऊं फेर आज भाई। तू लई जाय रो। हाँ, लई जावा दे यार, मने वो घरे। चलो, मारे। हाँ, लई जाओ। हाँ, हाँ। लो, डब्बो लई जाओ। डब्बो लई जा घर में। अरे यार, तू नवो मोबाइल लायो, वो क्यां है यार? वो वण पे, जरा वसीम पे, वो लई गयो, मु लई जाय रो यार, तू सले रो देखा। पण यार, थे सबती ज्यादा पया थे दीदा ने वण ने मोबाइल यो बस्ती दीदा। अब दोस्त है यार। थारी मर्जी यार, अब मु कई कर सकूं। यार, बात तो सही कह रहा यार, वो मार ठुको पया मैं ज्यादा दीदा ने मजा वो मारी रो यार मोबाइल का। आज तो लेनो पड़े यार वण से मोबाइल, कई ना कई करनो पड़े यार। कई ना कई तो करनो पड़े। हाँ, ऋतिक, और यहाँ बैठो। हाँ यार। तो बेठो यार? टांग कांई रह गया? कई कोनी, चांदिया है मोबाइल को। हाँ, लायो नहीं यार, देखे कवर ववर लगड़ायो ने। स्क्रैच पाड़ी दीदा यार थे। अरे, पड़ी गयो थो यार, सुबह से। आज मु लई जाऊंगा यार अने। हाँ? हाँ यार। अरे, दे यार, हाल मर दे ने यार। नहीं यार, मु एक दन भी लई गयो ना, आज मु लई जाऊंगा यार। मतलब, लई भी गयो तू 2-3 दन के? हाँ, 2-3 दन ही लई गयो, तो 8-10 दन वई गया यार। ले, लई जा यार, थारा कणे कान भरिया वाला। यार, कणे कान भरिया यार, कणे कान भरी दीदा यार। केरे हिकावट में लागी रो है तू। अरे यार, पया मैं ज्यादा। ले जा, ले। यार, ने मोबाइल। पैसा री बात कर। पैसा री बात कोनी, भोसड़ी, लई ने मोबाइल अतरा दन वई गया, थार पे है मोबाइल यार। ये तो पैसा माण पे नहीं है, पैसा तो पैसा है। कमा करे। 1000 रुपिया वत्ता दीदा मैं, 1000 वत्ता दीदा। अरे, वो दीदा तो भर ले गांड में, गांड में नहीं। भर ले गांड में। हाँ, हाँ। पैसा री बात यार, पैसा वत्ता दीदा मैं, बस बात खत्म। गार देन बात मत कर। नहीं, नहीं, मोबाइल का हालता कर दीदा ने। तू गार देन बात मत कर। मैं तने कई, यो दोस्त ने मोबाइल दे दे। गांड भरी। कई हालता करी देवना, नाना सोरा ने पकड़े राख्यो तो मोबाइल। तू हामे हाम बोल रो कार मने। बोलूंगा आज नहीं। तू हामे हाम बोलेगा। मोबाइल के हालता के करी दीदो। बचपन थी हंडे आ रहे हैं, मारा बोकड़ा में हंडे जाना, खजाना हंडे। बोकड़ा में भले, ये बात अलग है, बोकड़ा में हंडे। या पया की बात है। अरे पया तो गांड में भर ले, ला मोबाइल यार। घर का सोयाबीन। तू हामे मोबाइल बोल ना, हामे बोलूंगा। अरे मार दीदी मारे। अरे बचपन थी मारे। देखो दादा, किने बुरो बोलूं, मानवा जरूरत नहीं है। असु है कि वस में ये माई माई तो वायड़ा हुदा करो ही मत। लोगां हरका कासा कान राखो मत। राखो मत। और बिल्कुल व्यवस्थित, कासा कान नहीं है तो आपस में धंधो करो तो बिल्कुल मिली जुलीन करो, असो लड़वा की जरूरत नहीं है। और वीडियो जमी वे तो लाइक करजो, नहीं जमी वे जमी वे तो सब्सक्राइब बटन तोड़ी जो उठाण में आए, ठीक है ने। और आगे असी अगली वीडियो देखवा लिए बेल आइकन जरूर दबाजो। चैनल ने सब्सक्राइब। बस दादा, यो उम्मीद है आपती। और वीडियो नी जमी वे तो कमेंट में कहिजो यार, अगली दाण फिर और हो जा। और घंटो दबाई जो।